ᱥᱟᱞᱟ, ᱪᱟᱪᱟᱪᱩ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ ᱢᱤᱫ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱴᱨᱮᱱᱤᱝ ᱤᱫᱤ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱛᱮ ᱯᱮ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱯᱮ ᱢᱟᱦᱟ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱮᱱᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱪᱩᱞᱵᱩᱞᱤ ᱵᱟᱭ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ ᱱᱩᱭ ᱥᱟᱲᱟ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫ ᱤᱫᱤ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱠᱮᱫᱟ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ ᱭᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱱᱚᱛᱮ ᱪᱟᱪᱟᱪᱩᱣᱟᱜ ᱯᱷᱳᱱ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱞᱟᱜᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱟᱯᱮ ᱥᱮ ᱫᱩᱦᱲᱤᱧ ᱰᱟᱭᱮᱞ ᱵᱤᱰᱟᱹᱣ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱪᱮᱫ ᱭᱟ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ? ᱦᱮᱸ? से आप संपर्क करना चाहते हैं, ᱦᱮᱸ? वह अभी स्विच ऑफ है। ᱫᱷᱟᱴ ᱥᱟᱲᱟ᱾ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ ᱥᱟᱨᱟ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱥᱩᱭᱤᱪ ᱚᱯᱷ᱾ ᱥᱟᱨᱟ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱢᱚᱦᱡᱩᱫ ᱱᱟᱦᱤ ᱦᱮ, ᱛᱚᱨ ᱵᱚᱥᱮ ᱴᱷᱮᱸᱜᱚ ᱱᱟᱦᱤ ᱦᱮ, ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ ᱥᱟᱲᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱥᱟᱲᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ? ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫ ᱤᱫᱤ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ? ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱭᱟ, ᱯᱟᱞᱮ ᱮᱲᱮ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱵᱟᱝ! ᱵᱟᱹᱧ ᱮᱲᱮ ᱦᱚᱪᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱟᱲᱟ ᱩᱱᱤ ᱨᱟᱢᱪᱟᱸᱫᱽ ᱯᱟᱞᱮ ᱮᱲᱮᱭᱤᱧ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱟᱝ, ᱵᱟᱝ, ᱩᱱᱤ ᱥᱟᱲᱟ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱠᱚ ᱚᱠᱟ ᱠᱚᱲᱟ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱦᱩᱸ᱾ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ, ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ, ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱵᱟᱝ, ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱩᱦᱩᱸ᱾ ᱵᱟᱝ, ᱵᱟᱝ, ᱵᱟᱝ᱾ ᱱᱩᱭ ᱥᱟᱲᱟ, ᱱᱩᱭ ᱨᱟᱢᱪᱟᱸᱫᱽ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱨᱮ ᱛᱷᱟᱱᱟ ᱨᱤᱧ ᱠᱮᱥᱟ᱾ ᱡᱮᱱᱟᱠᱟᱨᱤ ᱠᱮᱥ᱾ ᱤᱧᱤᱡ ᱪᱟᱪᱟᱪᱩ ᱡᱚᱵᱚᱨᱫᱚᱥᱛ ᱛᱮ ᱠᱤᱰᱱᱟᱯ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱦᱚᱸ, ᱵᱟᱝᱟ, ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱤᱞᱚᱢᱟ᱾ ᱱᱤᱛ ᱜᱮ ᱦᱟᱯᱮ ᱛᱷᱟᱱᱟᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱜᱮ᱾ ᱛᱷᱟᱱᱟ ᱨᱤᱧ ᱠᱮᱥ ᱤᱧ ᱮᱢ ᱞᱟᱦᱟ ᱠᱟᱜ ᱜᱮ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱭᱟ, ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱪᱷᱟᱴᱠᱟ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱛᱤᱸᱜᱩᱭ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱮᱱᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱦᱮᱸ, ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱢᱟ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ ᱨᱟᱹᱱᱩ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱛᱮᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱮᱧᱟᱝ! ᱭᱟ, ᱪᱩᱞᱵᱩᱞᱤ ᱥᱮ ᱚᱠᱚᱭ? ᱟᱡᱟᱜ ᱟᱲᱟᱝ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱮ ᱛᱮᱧᱟᱝ! ᱮ ᱪᱩᱞᱵᱩᱞᱤ! ᱦᱟᱯᱮ, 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 ᱦᱟᱯᱮ᱾ ᱮ ᱪᱟᱪᱟᱪᱩ, ᱭᱟ ᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟᱢ ᱥᱮ ᱟᱨ ᱚᱠᱚᱭ? ᱟᱢᱟᱜ ᱟᱭᱴᱮᱢ ᱢᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱮᱴᱟᱜ ᱜᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱮ ᱛᱮᱧᱟᱝ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱪᱮᱫ, ᱪᱮᱫ, ᱪᱮᱫ? ᱢᱟᱥᱮ, ᱢᱟᱥᱮ ᱦᱟᱨᱟᱲ ᱵᱤᱰᱟᱹᱣ ᱢᱮᱥᱮ᱾ ᱜᱟᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟᱢ ᱥᱮ ᱵᱟᱝᱟ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱥᱟᱞᱟ ᱦᱮᱡ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱨᱚᱯᱚᱲ ᱱᱩᱭ ᱵᱟᱝ, ᱦᱟᱱᱟ ᱱᱟᱣᱟ ᱵᱮᱥ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱮ, ᱟᱡ ᱫᱚ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱦᱟᱨᱟᱲ ᱟᱨ ᱦᱟᱨᱟᱲ ᱜᱮ᱾ ᱮ ᱛᱮᱧᱟᱝ᱾ ᱪᱮᱫ? ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱟᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱥᱟᱨᱴ ᱯᱮᱱᱴ ᱤᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱛᱚᱨᱟ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱢᱟᱥᱮ ᱢᱟᱥᱮ ᱦᱟᱨᱟᱲ ᱜᱮᱞᱟᱭ ᱢᱮ, ᱜᱟᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟᱢ ᱥᱮ ᱵᱟᱝᱟ? ᱥᱟᱨᱴ ᱯᱮᱱᱴ ᱮᱢ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱜᱼᱟ? ᱦᱟᱯᱮ, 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 ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱛᱟᱢ᱾ ᱚᱱᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱠᱚᱫᱚ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱛᱟᱢ᱾ ᱟᱫᱚ? ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱤᱱ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱢᱟᱥᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ? ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ? ᱦᱮᱸ? ᱭᱟ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱫᱤᱱ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱚᱠᱟᱛᱮᱢ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ? ᱢᱟᱥᱮ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ᱾ ᱦᱳᱭ᱾ ᱴᱨᱮᱱᱤᱝ᱾ ᱴᱨᱮᱱᱤᱝ? ᱦᱮᱸ ᱪᱮ ᱭᱟ? ᱭᱟ, ᱴᱨᱮᱱᱤᱝ ᱢᱟ ᱢᱤᱫ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱮᱢ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱨ ᱵᱟᱨ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱫᱚ ᱚᱠᱟᱨᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱᱟ? ᱞᱟᱹᱭᱟᱜ ᱢᱮ ᱫᱩᱧ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱴᱨᱮᱱᱤᱝ ᱨᱮ᱾ ᱴᱨᱮᱱᱤᱝ ᱨᱮ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱵᱟᱝ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱢᱩᱴᱷᱮ ᱢᱩᱴᱷᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ? ᱵᱟᱹᱧ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱟᱢ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱩᱦᱩᱸ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ? ᱭᱟ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱫᱤᱱ ᱟᱢ ᱢᱟ ᱢᱤᱫ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱴᱨᱮᱱᱤᱝ ᱮᱢ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱯᱮ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ? ᱵᱟᱢ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱚ? ᱵᱟᱝ, ᱵᱟᱝ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱵᱟᱢ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱹᱧ, ᱛᱚ? ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱟᱯᱮ ᱛᱚᱵᱮ ᱠᱷᱟᱱ᱾ ᱯᱨᱚᱢᱟᱱᱤᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱨᱚᱢᱟᱱᱮᱢ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣᱟᱹᱧᱟ? ᱪᱮᱫ ᱯᱨᱚᱢᱟᱱᱮᱢ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣᱟᱹᱧᱟ? ᱮ ᱨᱟᱪᱟ ᱫᱟᱫᱟ! ᱨᱟᱪᱟ ᱫᱟᱫᱟ! ᱦᱮᱸ? ᱪᱤᱞᱤ ᱨᱟᱪᱟ ᱫᱟ ᱠᱚᱢ ᱦᱚᱦᱚᱣᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱚᱠᱚᱭ ᱨᱟᱪᱟ ᱫᱟ? ᱚᱠᱚᱭ ᱨᱟᱪᱟ ᱫᱟᱫᱟ? ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱚᱱᱟ ᱨᱟᱯ ᱨᱟᱯᱟ ᱮᱱᱰ ᱪᱟᱯ ᱪᱟᱯᱟ ᱠᱳᱢᱯᱟᱱᱤ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱢᱟᱹᱞᱤᱠ᱾ ᱚ ᱦᱚ, ᱩᱱᱤ ᱨᱟᱪᱟ ᱫᱟᱫᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱨᱟᱢᱪᱟᱸᱫᱽ ᱪᱚᱯᱮᱭᱟᱨ ᱠᱟᱛᱷᱟᱢ, ᱦᱳᱭ, ᱞᱟᱹᱭᱟ? ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ, ᱨᱟᱪᱟ ᱫᱟᱫᱟ᱾ ᱦᱮᱭ! ᱦᱮᱸ? ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱫ ᱦᱟᱛᱟᱲ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ? ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱵᱟᱫ ᱦᱟᱛᱟᱲ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ? ᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ, ᱤᱧᱟᱜ ᱥᱤᱢ ᱠᱟᱨᱰ ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨᱮᱢ ᱩᱰᱩᱠ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱜᱼᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱤᱧᱟᱜ ᱥᱤᱢ ᱠᱟᱨᱰ ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨᱮᱢ ᱩᱰᱩᱠ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱜᱼᱟ? ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱯᱷᱳᱱ ᱵᱟᱝ ᱞᱟᱜᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱨᱤᱡᱮᱠᱴ ᱮᱱ ᱫᱚ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱨᱤᱡᱮᱠᱴ ᱮᱱᱟ? ᱟᱫᱚ? ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱨᱤᱡᱮᱠᱴ ᱮᱱᱟ? ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱨᱤᱡᱮᱠᱴ ᱮᱱᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱱᱮᱴᱣᱟᱨᱠ ᱵᱟᱭ ᱧᱟᱢᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱱᱮᱴᱣᱟᱨᱠ ᱵᱟᱭ ᱧᱟᱢᱮᱜᱼᱟ? ᱦᱩᱸ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱥᱟᱹᱨᱤ? ᱠᱷᱩᱱᱴᱤ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱟᱹᱱᱤᱡ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱦᱤᱞᱟᱹᱣ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱦᱤᱞᱟᱹᱣ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱤᱞᱟᱹᱣ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱦᱤᱞᱟᱹᱣ ᱞᱮᱱᱟ, ᱠᱷᱩᱱᱴᱤ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱛᱟᱨ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱢᱮᱱ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱴᱟᱣᱟᱨ ᱠᱷᱩᱱᱴᱤ ᱞᱟᱲᱟᱣ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱞᱟᱲᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ? ᱢᱚᱴᱮ ᱵᱟᱝ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱛᱚᱵᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱚᱠᱚᱭᱟᱜ ᱥᱤᱢ ᱠᱟᱨᱰ ᱮᱢ ᱥᱟᱢᱵᱟᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱚᱠᱚᱭᱟᱜ ᱮᱢ ᱥᱟᱢᱵᱟᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ, ᱚᱠᱚᱭᱟᱜ ᱮᱢ ᱥᱟᱢᱵᱟᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱨᱮᱫᱚ? ᱦᱮᱸ? ᱤᱧᱟᱜ ᱥᱤᱢ? ᱦᱮᱸ, ᱟᱢᱟᱜ ᱥᱤᱢ? ᱦᱮᱸ? ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱞᱮ ᱨᱟᱯ ᱨᱟᱯᱟ ᱮᱱᱰ ᱪᱟᱯ ᱪᱟᱯᱟ ᱴᱟᱣᱟᱨ ᱠᱳᱢᱯᱟᱱᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱤᱢ᱾ ᱦᱮᱭ, ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, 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 ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱷᱳᱱ ᱦᱚᱸ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱦᱚᱸ ᱮᱴᱟᱜ ᱜᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱛᱟᱨ ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱮᱴᱨᱤ ᱯᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱵᱮᱴᱨᱤ ᱯᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱛᱟᱨ ᱢᱟᱱᱮ ᱤᱧ ᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱚᱧ ᱯᱟᱣᱟᱨ ᱯᱞᱟᱥ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱟᱞᱮ ᱠᱳᱢᱯᱟᱱᱤ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱠᱳᱢᱯᱟᱱᱤ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱯᱟᱣᱟᱨ ᱯᱞᱟᱥ ᱮᱢ ᱜᱤᱰᱤ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱮᱭ, ᱚᱠᱚᱭᱟ? ᱚᱠᱚᱭᱮ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱵᱤᱱᱟᱹ ᱯᱟᱨᱢᱤᱥᱚᱱ ᱛᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱨᱮ ᱥᱤᱢ ᱠᱟᱨᱰ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱮᱢ ᱥᱟᱢᱵᱟᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱭᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱥᱤᱢ ᱠᱟᱨᱰ ᱥᱩᱢᱩᱝ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱪᱤᱯᱥ ᱦᱚᱧ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱛᱟᱨᱟ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱪᱤᱯᱥ ᱦᱚᱢ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱛᱟᱨᱟ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱠᱚᱫᱚ ᱮᱴᱟᱜ ᱜᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱜ ᱟᱢ ᱛᱚ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱢᱳᱵᱟᱭᱤᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱴᱟᱭᱤᱞ ᱠᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱪᱮᱧᱡᱽ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣᱟᱜ ᱢᱤᱧ, ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣᱟᱜ ᱢᱤᱧ᱾ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣ ᱮᱱᱟᱢ ᱛᱚ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱵᱟᱥ᱾ ᱮᱭ, ᱮᱭ, ᱨᱟᱢᱪᱟᱸᱫᱽ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱟᱢ ᱢᱟ ᱱᱩᱭ ᱪᱩᱞᱵᱩᱞᱤ ᱢᱤᱫ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱴᱨᱮᱱᱤᱝ ᱮᱢ ᱤᱫᱤ ᱞᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱤᱫᱤ ᱞᱮᱫᱮᱭᱟᱢ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱯᱮ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨᱮᱢ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱯᱮ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨᱮᱢ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ? ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ ᱵᱷᱟᱹᱭ? ᱦᱮᱸ? ᱟᱞᱮ ᱠᱳᱢᱯᱟᱱᱤ ᱜᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱦᱮᱸ, ᱢᱤᱫ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱴᱨᱮᱱᱤᱝ ᱯᱤᱨᱤᱭᱚᱰ ᱴᱟᱜ ᱠᱚ ᱵᱟᱲᱦᱟᱣ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱜ ᱛᱮᱠᱚ ᱟᱨ ᱵᱟᱨ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟᱛᱮ ᱯᱮ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱦᱩᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱯᱮ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱦᱩᱭᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ? ᱵᱟᱰᱟᱭᱟᱢ ᱥᱮ ᱛᱮᱧᱟᱝ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱞᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱠᱮᱭᱟ? ᱦᱟᱯᱮ, ᱦᱟᱯᱮ, ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱞᱟᱹᱭᱟ? ᱢᱟ, ᱢᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱯᱮ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱢ? ᱦᱳᱭ, ᱪᱮᱫ ᱯᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱠᱮᱜᱼᱟ? ᱵᱟᱦᱨᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱜᱚᱴᱟ ᱴᱩᱨᱤᱥᱴ ᱞᱮ ᱫᱟᱬᱟ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱚᱠᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱚᱠᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ? ᱟᱭᱢᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱞᱮ ᱫᱟᱬᱟ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱯᱩᱭᱞᱩ ᱚᱠᱟ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱯᱩᱭᱞᱩ, ᱯᱩᱭᱞᱩ, ᱯᱩᱭᱞᱩ ᱚᱠᱟ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ, ᱪᱟᱭᱱᱟ ᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱪᱟᱭᱱᱟ? ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ ᱫᱚ ᱠᱳᱨᱤᱭᱟ᱾ ᱠᱳᱨᱤᱭᱟ? ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ ᱫᱚ ᱯᱳᱞᱟᱱᱰ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ ᱫᱚ ᱦᱚᱞᱟᱱᱰ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟᱛᱮ ᱮᱭᱟᱭ ᱜᱚᱴᱟᱝ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱞᱮ ᱫᱟᱬᱟ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱮᱭᱟᱭ ᱜᱚᱴᱟᱝ ᱫᱤᱥᱚᱢ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱮᱭ, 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 ᱨᱟᱢᱪᱟᱸᱫᱽ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱟᱨ ᱮᱭᱟᱭ ᱜᱚᱴᱟᱝ ᱜᱟᱱ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱵᱟᱢ ᱫᱟᱬᱟ ᱦᱚᱪᱚ ᱞᱮᱫᱮᱭᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱫᱚ ᱢᱟ᱾ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱢ ᱛᱮᱧᱟᱝ, ᱦᱮᱸ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱞᱮ ᱫᱟᱬᱟ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ? ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱢ ᱥᱮ, ᱵᱟᱦᱨᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱚᱨᱚᱠ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱢ, ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱛᱮ ᱟᱥᱮᱱ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟᱭ᱾ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱛᱮ ᱟᱥᱮᱱ ᱠᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ? ᱟᱫᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱢ, ᱫᱚᱨᱭᱟ ᱫᱟᱜ ᱨᱮ ᱯᱟᱭᱨᱟ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟᱭ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱢ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱳᱴᱮᱞ ᱨᱮ ᱫᱟᱠᱟᱭ ᱡᱚᱢ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱪᱮᱫ ᱢᱟᱥᱮ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱪᱟᱢᱚᱪ ᱛᱮ ᱟᱡᱚ ᱟᱹᱫᱤᱧᱟᱭ᱾ ᱪᱟᱢᱚᱪ ᱛᱮ ᱟᱡᱚᱣᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ? ᱟᱫᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱢ? ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱞᱩᱜᱩ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱜᱩᱫᱤ ᱨᱮ ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱟᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱟᱯ ᱨᱟᱯᱟ ᱮᱱᱰ ᱪᱟᱯ ᱪᱟᱯᱟ ᱴᱟᱣᱟᱨ ᱠᱳᱢᱯᱟᱱᱤ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱯᱷᱨᱤ᱾ ᱮᱭ, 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 ᱮᱭ᱾ ᱪᱟᱪᱟᱪᱩ, ᱦᱮᱸ? ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱟᱠᱟᱫ ᱢᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ, ᱞᱟᱹᱭ ᱦᱳᱭ, ᱢᱮ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ, ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ, ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱟᱫᱚ, ᱚ! ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱢ ᱥᱮ ᱛᱮᱧᱟᱝ, ᱵᱟᱦᱟ ᱵᱟᱜᱟᱱ ᱨᱮᱞᱤᱧ ᱫᱟᱬᱟ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱢ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱥᱮ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱪᱮᱦᱨᱟ ᱡᱷᱤᱞᱭᱟᱹᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱚᱸᱰᱮᱞᱤᱧ ᱡᱷᱤᱞᱭᱟᱹᱝ ᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱭ, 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 ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱠᱮᱫ ᱢᱮ? ᱦᱮᱸ? ᱟᱨ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱢ ᱛᱮᱧᱟ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱤᱱᱰᱚᱨ ᱨᱮᱞᱤᱧ ᱫᱮᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱤᱧ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱮᱱᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱞᱟᱛᱟᱨ, ᱦᱮᱸ? ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱞᱟᱛᱟᱨ, ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱞᱟᱛᱟᱨ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱢ ᱢᱤᱫ ᱡᱮᱠᱷᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱡ ᱢᱤᱫ ᱡᱮᱠᱷᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱢ ᱢᱤᱫ ᱡᱮᱠᱷᱟ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱡ ᱢᱤᱫ ᱡᱮᱠᱷᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ᱾ ᱟᱫᱚ ᱤᱨᱮ ᱵᱟᱵᱟ ᱨᱮ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱵᱤᱱ ᱦᱤᱱᱰᱚᱨ ᱨᱮᱵᱤᱱ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱮᱱᱟ? ᱟᱫᱚ ᱮᱭ, ᱮᱭ, ᱟᱨ ᱵᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱥᱟᱵᱚᱱ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱮᱥ ᱴᱷᱤᱠ ᱛᱩᱯᱩ ᱯᱷᱟᱨᱪᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ ᱛᱚ? ᱦᱮᱸ? ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱪᱩᱞᱵᱩᱞᱤ ᱵᱮᱨᱮᱠ᱾ ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱝᱟ, ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱥᱟᱹᱨᱤᱢ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱤᱱ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ? ᱥᱟᱹᱨᱤᱢ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱤᱱ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ? ᱮᱭ ᱪᱟᱪᱟᱪᱩ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱛᱚᱵᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱡᱚᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱥᱚᱲᱚᱠ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱦᱚᱢᱥ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱵᱤᱫᱟᱹᱞ ᱛᱮᱠᱷᱟᱱ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱦᱚᱢᱥ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱮᱱᱟ ᱥᱚᱲᱚᱠ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ? ᱵᱟᱝᱟ, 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 ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱢᱥ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱮᱭᱟᱭ ᱜᱚᱴᱟᱝ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱵᱟᱞᱮ ᱫᱟᱬᱟ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱦᱚᱭ ᱦᱤᱸᱥᱤᱫ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ᱾ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱦᱚᱭ ᱦᱤᱸᱥᱤᱫ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱱᱩᱭ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱪᱮᱧᱡᱽ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱯᱟᱨᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱛᱟᱨ ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱩᱭ ᱪᱟᱪᱟᱪᱩ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱭ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱚᱭ ᱦᱤᱸᱥᱤᱫ ᱡᱚᱢ ᱛᱮᱜᱮ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱦᱟᱱᱟ ᱱᱟᱣᱟ ᱞᱮ ᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱫᱚ᱾ ᱛᱮᱧᱟ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱛᱟᱨ ᱢᱟᱱᱮ ᱤᱧ ᱟᱢᱮᱢ ᱰᱟᱣᱩᱴᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱯᱩᱨᱟᱹᱯᱩᱨᱤᱧ ᱰᱟᱣᱩᱴᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱵᱚᱱ ᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱢᱮᱥᱮ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱛᱮᱧᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱤᱱᱠᱟᱹᱱ ᱤᱱᱠᱟᱹᱱ ᱯᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ? ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱢ ᱥᱮ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱵᱟᱦᱨᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱯᱩᱸᱰ ᱥᱩᱠᱨᱤ ᱡᱤᱞᱤᱧ ᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱟᱫᱚ? ᱯᱩᱸᱰ ᱥᱩᱠᱨᱤ ᱡᱤᱞ? ᱟᱫᱚ? ᱦᱮᱸ? ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱢ ᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫ? ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱢ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱯᱩᱭᱞᱩ ᱫᱚ ᱤᱭᱟᱹ ᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ, ᱪᱟᱭᱱᱟ᱾ ᱪᱟᱭᱱᱟ? ᱚᱸᱰᱮ ᱯᱨᱚᱛᱷᱚᱢ ᱨᱤᱧ ᱡᱚᱢ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ ᱪᱮᱨ ᱪᱮᱴᱮᱡ ᱯᱷᱨᱟᱭ᱾ ᱪᱮᱨ ᱪᱮᱴᱮᱡ ᱯᱷᱨᱟᱭ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱠᱳᱨᱤᱭᱟ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱨᱮᱴᱚ ᱡᱤᱞ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ ᱢᱟᱹᱨ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱫᱚ ᱛᱷᱟᱭᱞᱮᱱᱰ᱾ ᱛᱷᱟᱭᱞᱮᱱᱰ᱾ ᱛᱷᱟᱭᱞᱮᱱᱰ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱫᱚ ᱯᱩᱸᱰ ᱥᱩᱠᱨᱤ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱯᱩᱸᱰ ᱥᱩᱠᱨᱤ ᱡᱤᱞ᱾ ᱯᱩᱸᱰ ᱥᱩᱠᱨᱤ ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ, ᱦᱮᱸ? ᱯᱳᱞᱟᱱᱰ ᱟᱨ ᱦᱚᱞᱟᱱᱰ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱦᱟᱱᱟ ᱜᱮ᱾ ᱦᱟᱱᱟ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱭᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱥᱟᱛᱮ ᱵᱚᱡ᱾ ᱥᱟᱛᱮ ᱵᱚᱡ᱾ ᱭᱟ, ᱥᱟᱛᱮ ᱵᱚᱡ ᱫᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱪᱮᱫ ᱭᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱥᱟᱛᱮ ᱪᱤᱞᱤ ᱠᱚ ᱵᱚᱡᱟ ᱵᱟᱢ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ? ᱪᱤᱞᱤ ᱭᱟ? ᱭᱟ, ᱡᱷᱟᱹᱞ ᱪᱟᱭᱞᱚ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱤ ᱵᱟᱵᱟ ᱨᱮ᱾ ᱮ ᱪᱩᱞᱵᱩᱞᱤ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱛᱟᱨ ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱫ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱤᱱ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱠᱟᱣᱟ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱡᱷᱚᱛᱚᱣᱟᱜ ᱵᱤᱱ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣᱟᱫ ᱵᱤᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣ ᱮᱱᱟᱢ? ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱪᱮᱞᱮ? ᱛᱟᱨ ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱷᱚᱛᱚᱢ ᱡᱚᱢ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱮᱭ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱪᱮᱫ ᱭᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱪᱮᱫ? ᱛᱟᱨ ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱧ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱜᱮ ᱡᱷᱚᱛᱚᱢ ᱡᱚᱢ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ ᱟᱨ ᱛᱚ? ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱳᱢᱯᱟᱱᱤ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱯᱷᱨᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱢ ᱡᱚᱢᱟ? ᱯᱷᱨᱤ ᱧᱟᱢᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱢ ᱡᱚᱢᱟ? ᱟᱫᱚ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱨᱟᱯ ᱨᱟᱯᱟ ᱮᱱᱰ ᱪᱟᱯ ᱪᱟᱯᱟ ᱠᱳᱢᱯᱟᱱᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱷᱨᱤ᱾ ᱟᱫᱚ? ᱦᱮᱸ? ᱮᱭ! ᱦᱮᱸ? ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱵᱤᱱ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ? ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝᱟ ᱵᱷᱟᱹᱭ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱵᱟᱝᱟ ᱛᱚ? ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝᱟ? ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱩᱭ ᱢᱟᱢ ᱟᱹᱜᱩ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱦᱮᱸ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱛᱟᱢ ᱱᱚᱰᱮ? ᱦᱮᱸ? ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱛᱟᱢ? ᱤᱭᱟᱹ, ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱴᱟᱣᱟᱨᱤᱧ ᱵᱤᱫ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱟᱯᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱢᱟᱱᱮ ᱴᱟᱣᱟᱨᱤᱧ ᱵᱤᱫ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱞᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱴᱟᱣᱟᱨᱮᱢ ᱵᱤᱫ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱜᱼᱟ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ? ᱦᱮᱸ? ᱪᱮᱫᱟᱜ? ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱝᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱮ ᱵᱟᱵᱟ, ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱠᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱥᱚᱨᱵᱷᱮ ᱪᱟᱵᱟ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱡᱟᱭᱜᱟᱧ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫ, ᱴᱟᱣᱟᱨ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱯᱷᱤᱴ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱯᱷᱤᱴ? ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱤᱫᱟ ᱢᱟᱱᱮ? ᱦᱮᱸ? ᱦᱮᱸ? ᱮᱭ, ᱮᱭ! ᱦᱮᱸ? ᱱᱚᱰᱮ ᱴᱟᱣᱟᱨ ᱯᱷᱟᱣᱟᱨ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱟᱱᱟᱝ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ? ᱢᱩᱴᱷᱟᱹ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ? ᱤᱧᱟᱜ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱯᱩᱲᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱦᱚᱪᱚᱱᱚᱜ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱴᱟᱣᱟᱨ ᱫᱚ ᱟᱢᱟᱜ ᱵᱟᱲᱜᱮ ᱨᱮᱜᱮ ᱨᱚᱠ ᱨᱚᱠᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱠᱟᱜ ᱛᱟᱢ᱾ ᱢᱟᱥᱮ ᱧᱮᱞᱮ ᱢᱮ, ᱛᱮᱧᱟᱝ, ᱦᱮᱸ? ᱴᱟᱣᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱵᱤᱫ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤᱭᱟᱹᱧ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ? ᱵᱟᱝ, ᱚᱱᱟ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤ ᱯᱷᱟᱹᱠᱨᱤ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱟᱱᱟᱝ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ? ᱮᱭ, ᱦᱮᱸ? ᱤᱧᱤᱡ ᱪᱟᱪᱟᱪᱩᱢ ᱤᱫᱤ ᱞᱮᱫᱮᱭᱟ ᱯᱮ ᱪᱟᱸᱫᱚ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱵᱮᱥ ᱵᱮᱥ ᱛᱮᱢ ᱤᱫᱤ ᱞᱮᱫᱮᱭᱟ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱹᱜᱩ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟᱢ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱ ᱛᱟᱢᱟ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱫᱩ ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱛ ᱫᱚ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱡᱚᱝ ᱢᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱴᱟᱣᱟᱨ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱤᱫᱟ? ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱴᱟᱣᱟᱨ ᱯᱷᱟᱣᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱟᱱ ᱛᱤᱧᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱤᱧᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱤᱱᱟᱹ ᱴᱟᱣᱟᱨ ᱠᱷᱟᱱᱤᱧ ᱨᱚᱯᱚᱲᱟ ᱯᱷᱳᱱ ᱛᱮᱜᱮ᱾ ᱵᱟᱝᱟ, ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟᱹᱧ ᱢᱟᱱᱮ ᱴᱟᱣᱟᱨᱤᱧ ᱵᱤᱫ ᱜᱮᱭᱟ ᱤᱧ ᱫᱚ᱾ ᱴᱟᱣᱟᱨᱮᱢ ᱵᱤᱫᱟ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱵᱟᱝ᱾ ᱜᱚᱴᱟ ᱯᱷᱚᱨᱮᱱ ᱞᱤᱧ ᱫᱟᱬᱟ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱜᱚᱴᱟ ᱞᱤᱧ ᱵᱤᱫ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱵᱤᱫᱟ? ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱵᱤᱫᱟᱹᱧ ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱤᱫᱟᱹᱭ ᱜᱤᱭᱟᱹᱧ᱾ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱤᱫ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱢᱟ᱾ ᱵᱤᱫ ᱜᱤᱭᱟᱹᱧ᱾ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱤᱫᱟᱹᱭ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱢᱟ ᱭᱟ᱾ ᱛᱟ ᱢᱟᱱᱮ? ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱜᱚᱫᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱭᱟ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱜᱚᱫᱚᱜ ᱢᱮ ᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱟᱢᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱴᱟᱣᱟᱨ ᱠᱷᱩᱱᱴ ᱫᱚ ᱟᱢᱟᱜ ᱵᱟᱲᱜᱮ ᱨᱮ ᱵᱤᱫ ᱠᱟᱜ ᱛᱟᱢ ᱢᱮ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱮ᱾ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱭᱟ, ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱮ᱾ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ ᱭᱟ᱾ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱦᱚᱫᱚᱜ ᱢᱮ, ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱮ ᱭᱟ᱾ ᱥᱟᱞᱟ ᱚᱱᱟ ᱴᱟᱣᱟᱨ ᱠᱷᱩᱱᱴᱤ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣᱮᱫ ᱛᱟᱭᱟ ᱥᱮᱬᱟ ᱜᱟᱱ᱾ ᱤᱭᱟᱹ, ᱮᱠᱷᱮᱱ ᱴᱟᱣᱟᱨ ᱫᱚᱧ ᱵᱤᱫ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱭᱟᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ? ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱢᱮ ᱥᱟᱞᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ? ᱦᱮᱸ? ᱮᱭ, ᱟᱨ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱᱮᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹᱧᱟ ᱭᱟ? ᱭᱟ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱠᱟᱹᱲᱯᱩᱢ ᱧᱮᱞᱮᱫ, ᱠᱟᱹᱲᱯᱩᱧ ᱩᱰᱩᱠᱟ, ᱧᱮᱞᱟᱢ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱠᱟᱹᱲᱯᱩ? ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱠᱟᱹᱲᱯᱤ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱩᱰᱩᱠ ᱦᱩᱭ ᱟᱢᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱤᱧ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱛᱮᱜᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱡᱚᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱭᱟ, ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱦᱚᱫᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱴᱟᱣᱟᱨᱮ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣᱮᱫ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱭ, ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱢ ᱥᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸᱢ ᱛᱤᱸᱜᱩᱭᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ? ᱟᱭ, ᱪᱮᱫ ᱭᱟ? ᱮᱭ, ᱮᱭ, ᱨᱟᱢᱪᱟᱸᱫᱽ ᱵᱟᱹᱵᱩ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱦᱟᱯᱮ, ᱦᱟᱯᱮ, ᱟᱞᱚᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱛᱷᱟ? ᱟᱢᱟᱜ ᱥᱤᱢ ᱠᱟᱨᱰ ᱛᱮᱫ ᱤᱫᱤ ᱛᱟᱨᱟᱭ ᱛᱟᱢ᱾ ᱥᱤᱢ? ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱥᱤᱢ ᱫᱚ ᱦᱟᱱᱟ ᱦᱚᱨ ᱨᱮᱜᱤᱧ ᱩᱰᱩᱠ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱦᱚᱨ ᱨᱮ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱤᱭᱟᱹ, ᱚᱱᱟ ᱪᱮᱫ, ᱚᱱᱟ ᱪᱤᱯᱥ, ᱪᱤᱯᱥ, ᱭᱟ, ᱪᱤᱯᱥ ᱫᱚ ᱤᱫᱤ ᱛᱟᱨᱟᱭ ᱛᱟᱢ᱾ ᱪᱤᱯᱥ? ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱪᱤᱯᱥ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱩᱰᱩᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱡᱮᱠᱷᱟ ᱨᱮ ᱯᱷᱤᱠᱥ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱤᱫ ᱡᱮᱠᱷᱟ ᱨᱮ? ᱚᱠᱛᱚ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱡ ᱟᱡ ᱛᱮᱜᱮ ᱩᱰᱩᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱟᱡ ᱛᱮᱜᱮ ᱩᱰᱩᱠᱚᱜᱼᱟ ᱚᱠᱛᱚ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ᱾ ᱢᱟ, ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱪᱟᱪᱟᱪᱩ! ᱨᱟᱪᱟᱪᱩ! ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱭ᱾ ᱨᱟᱪᱟ ᱫᱟᱫᱟ!